Ɣ uftas nɣd lmrsa n Ṭanṭan, a ɣwin igudiyn umlal i yan uɣrabu mqurn, yusin ma itggan 5000 ṭun lfyul, yiwi tid ad li zɣ Las Palmas s Ṭanṭan. Amlal ar itqqn imi uftas ad n Ṭanṭan, mddn igi swuraynin ar smummuyn f mas ur skarn inbdad tawuri li fllasn illan ɣ umnid ad. لزحف الرمال، الدراكة Ɣ ma iẓlin s umlal, han aɣrabu li s ad qqazn amlal ur ɣid illi, iɣ tid yad iwin ɣ mani ar nit iṭmaṭal, d ur ad ili d ya imalas a iswuray, mayad ur igum. Lmuckil illan ammas lmnṭaqa Ṭanṭan li gan lwaṭya igat lmuckil lbab lmrsa, a gis ittili umlal ikkutn, a gis ittili les dunes, yaɛni kutban rmliya ammas n tuẓẓumt lbab, ukan ɣwin ad tkan ar skarn lɛaraqil i iburkan li ddan a kcmnin. Mn akbar lmacakil li darnɣ ɣila zund lbaxira ad li mqqurn li d yiwin lfyul, hati tbluki darnɣ nkni ɣilad ammas ɣid. Lqbṭan uftas n Ṭanṭan li yad li ixaṣṣan ad isskcm aɣrabu yad lfyul, nttan a iṣaḥan umlal, ɣwin tin inbdad n tiḍaf iḍgam. Anmɣur lwikala iftasn ɣ Ṭanṭan yugi ad aɣ yini yat, ikllin gaynagan ya uɣrabu yaḍnin yumẓt umlal. Ar aɣ isawal lqbṭan ns f mad as yuqqɛn. Nekkni nnan aɣ ɣ lqbṭaniya uftas ad nkcm, imil liɣ ad nkcm naf id amlal iɣwi aɣrabu, ur sul nufa ad nzigiz. وما قدرتش باش غتزيد لقدام. Imazzaln d inbdad d mddn illanin ɣ uɣrabu yad myarn ad tkkan gr tgzirin Kanari g Las Palmas d iftasn n tsggiwin ifus n tmazirt nɣ, ɣassad iɣwi tn umlal ɣ uftas n Ṭanṭan. Ar tqqln s ufessay maḥd urta d iggiz lmaẓuṭ d lfyul s waman yil n Ṭanṭan. 17 mddn li llanin ɣ uɣrabu yad lfyul ssufɣn tn id inbdad n tiḍaf tadggat n yiḍgam s taylalt n lilikubṭir. Ar sul tqqln s mad d issufuɣn aɣrabu ɣ umlal li t iɣwin. X tfugla ad tfat cnyalt n tmurt nnɣ i trabbut lɛaskr agldan nna iddan iddun s Ifriqya n wammas dart lamr n ugllid Muḥammad wis sḍis. Tawri ad nna iga Lmɣrib a yaws tamunt n tmizar afad ad tg afra x tmazirt ad nna izrrin s yat tassast icqan. إسهاما من المملكة المغربية Tawri ad nna tga tgldit n Lmɣrib tga asbuɣlu g tzmmar nna tgant tmizar n umaḍal ḥma yili ufra d umrara n wawal d umsasa anamur. Ur iqqim ɣas kra n ussan afad ad ddunt trubbayat ad iwsnt s tannit nsnt aḥeṭṭu n ufra ɣ Ifriqya n wammas. Tamazirt ad nna g tflan imcubbukan d inaɣan ɣ imalasn ad imggura tukt n imttin d umttursen. Ad nna d iflan yat tassast icqan. إن مبادرة اليوم التي Tamazzalt nna nga ɣass ad tdda d afad ad tssɣudu tiwriwin nna tgga Lmɣrib g igr n utyugg n ufra g uswir amaḍlan. Tawri ad nna ittaflan iẓuran sg tmyurin nnɣ n lislam d umzruy nnɣ d izddayn nnɣ s tmizar n Ifriqya d tmawas tamaḍlant. التاريخي بوجوب التعاون الدولي المتعدد الأطراف. Amkna yukka d ugllid Muḥammad wis sḍis mas tawri ad tkcm g twriwin nna tga yad tgldit n Lmɣrib g tukt n tmizar n umaḍal am Lkungu, Ṣṣumal, Kusuvu d tmizar yaḍnin. 186 a dax istin asenfar n uzrf n iqaridn n usggwas lli d-yuckan ɣ umnid n 59 ɣ ugns n usqamu n nuwwab. Asqamu lli dax isbrrkn asenfar ad n uzrf lliɣ d fllas ur tuckan awal ɣ ugns n usqamu n lmustacarin imalas lli izrin. هي نازلة وواقعة جديدة، صحيح. Mayad ur ju t iẓra lbarlaman n tmazirt nx. Macc iqqan d ad nini mas ur nfhm middn lli turranin ɣ ugns n usqamu n lmustacarin ggutn, fkin fllas mnnawt tannayin, ar ass n istayn aḍun tiɣurdin inin as uhu. ما شئت من تعديل ثم تصويت ضده، فهذا غير منطقي. هذه إشارة قوية للحكومة. Tanbaḍt iqqan d ad tssn mas d asqamu n lmustacarin inna uhu i usenfar ad n uzrf acku ur d yiwi yat nṣaḥa. قانون فارغ، يعني مقتضيات هذا القانون فارغة جدا. Iggiwr n iḍgam izri x yan usurs n uḥukku n wawal d usnf n tannayin f usenfar ad lli f isskcm usqamu n lmustacarin mnnaw tɣwsiwin, yini as uhu ass n istayn. الديمقراطيات على المستوى الدولي. Amzurg n tdimuqraṭit x umaḍal ar ttini mas d laɣlabiya ar ttkcam tannayin-ns f usenfar-ad n uzrf, tsti t ilmma. Mayad ad ur nẓri ɣ tsutlt-ad. هي ظاهرة صحية. Mayad ihi ya, acku asqqim n lmustacarin iskr tawuri-ns ddu umalu n ddustur. Tanbaḍt ad ur izzugzn tiɣawsiwin lli fllas illan. Amawas n tdmsa d iqqaridn ɣ umnid-ns ar ittannay mas d asenfar-ad n uzrf infɛa-t wanaw n uḥukku n wawal lli ɣ izri. أدخل تعديل، يعني طرح أكثر. Mnnawt tɣawsiwin ikcmn f usenfar-ad n uzrf ar ttnnay ɣ mas d fllas imun wawal, slawan akk ma iẓlin s lmusahama libraiya nɣd imɣribin lli llan ɣ tmizar n brra lmusrf uzrf ad sgiddin tiɣawsiwin-nsn d wammas n ṣṣrf. Lbarlaman n tmazirt-nneɣ ur jju ra ittu tasutlt n useggas-ad lli ɣ izri usenfar n uzrf n iqqaridn ɣ yan waddad n uḥukku n wawal iggutn. Awarni tanfult tanamurt, imḍebban gin ad arnin stta yaran i marra udmawn i ɛad wa iɛawdn tanfult n undah. Rḥesran ija imḍebban d ccarika iklfn s usenfar-a ad sarsn ij n umcan di linternet ḥuma ad sahwn parasyun-a ɣ marra imzdaɣ u ad qḍan ccɣr-nsn mbra ḍḍiq. باش نعالجو هذا الاكتظاظ. Rḥesran aṭṭas wa ija ad nsars ij n umcan di linternet, www .assiaqacard.ma. تياخذو rendez-vous اللي Ijn iksi lmuɛid s uwqqar n ccɣr i ɣars ḥuma wa iḍiɛ lwqt-ns da deg uraji, itssn rawik d ɣa imsawaḍ ɣ lmilf-ns. وبهاد الشي هذا تنتفاداو ازدحامات ديال الناس. Tamawast umutti tga ura nttat ḥuma ad tsahwn parasyun-a ɣ imzdaɣ ad tkks cahada n uḍbib d nusxa ṭibq laṣl n tanfult tanamurt d ijn rciɣḍ i ɣa iqdar imzdaɣ ad ḍbɛn zg umcan tamawast di linternet. Isiɣ lmuɛid zi linternet. Tuɣa ɣari ass-ad ɣa 10. Ɛduɣ sarsɣ rcwaɣḍ inu mbra tɛnkrifin. Iwiɣ-d akidi lmilf inu ikmr awan lmuɛid i isiɣ di linternet. Dfɛɣ rcwaɣḍ inu deg uyar n 6. Ass-ad isiɣ tanfult tamaynut u jjin-ayi tni taqburt i isiɣ armi d ayi tuɣa ɛad d aḥudri. باش دفعت، جيت اليوم لقيت. Ass-ad imzdaɣ ɣar-sn ar yar n 6 ḥuma ad ɛdrn tanfult-nsn n undah, wa ttrijin ar angaru ḥuma xas ad azzrn. Parasyun-a tbda days tamawast iklfn s ibridn di 2010. Azyn amzwaru usenfar n lkurnic n Nnaḍur gwan ad kmrn. Asenfar-a ittan min yujan 70 milyun n dderhem ad isggen 3 kilumitr lkurnic. Zzays ad siymen man aktar tmallayt di jjiht n tgeldit wa ad aẓmen imucan n ufuwj n imzdaɣ. Rxu qa nɛeddar ibdan izi ɣa nḥḍa zg usfyi n waman, uya ad t-nkmmr asggas-a. Imar ad tadf ijn carika nnɣni iklfn s tfawt d uɛdar n sirat d rɛrasi. Ntaja ḥuma zi ssa ar yar n 6 ad niri nkmmr marra uya. في شهر 6 2014 on va livrer la première phase ديال la corniche إن شاء الله. Asenfar-a ggin ad sswjden ra d ij n umcan mani ɣa sarsn ibḥan imẓyann iɣarruba-nsn ktar xminni tiri rhwa wa iḥri. كيجي الريح الشرقي، هرس لنا الفلايك، بدلناهم من جديد، درنا autorisation، خلفناهم جداد. ودابا ملي دارو لنا هاد البحيرة، راه إن شاء الله يكون مزيان. دابا المرسى، دابا فين غادي نعقدو، يديرو لنا المحلات، وفين غادي نشرو. كان في الليل كينوض الريح، كنخرجو من الدار في الليل مع 12، مع 1. كنبقاو هنايا حزام ما تزير. دابا لا، ما دارو هاد المرسى، الدنيا هانية. Asenfar-a n lkurnic itadef deg usenfar ameqqran n uɛdar n rebḥar ameẓyan niɣ Marcika. Asenfar-a yettan min yujan 46 milyar n dderhem, yeqdar ad yejj Nnaḍur ad tedwur jar tinddam i ɣa ijarren man aktar imallayen zi ssa ɣa zdat. Ḍart ma ittassi Ḥasan Ben Ɛbica g uselmad anamur n imheḍḍar n temnaḍin, iɣra gad tmsefrt tamezgarut i 26 n umurar ḥma ad sḥiyin i tberza n imheḍḍar n temnaḍin n Ifriqya, taberza-yad nna sat tesberrak tmazirt n iffus n Ifriqya g 11 ɣ wayyur n nnayr nna d iddan. اللاعبين اللي بلاو البلاء الحسن في الشهر الأول من البطولة. Nsti imurarn nna igan itwlafti ɣudan ɣ ugzzum amzgaru n umḥizwar anamur d imhḍḍar n Rraja n Tgmmi Tumlilt nna igan tiwuriwin iḥlan ɣ lkas amaḍlan, tasmɣurt nsn iga tt usbrrk n ugllid d uttamu nsn ɣ trabbut tanamurt. من هاد الجوانب غادي نخلقو منتخب في المستوى. Ingr imurarn nna llan ɣ tmsfrt ad llan tam n imhḍḍar n Rraja n Tgmmi Tumlilt nna issnɛatn aswir iɣudan ɣ tbrza n lkas amaḍlan n landiya nna tsbrrk tmurt nnɣ, d 18 n umhḍḍar yaḍnin s tugt n trubba tinamurin. ما غاديش نمشيو من أجل Ur nra a nddu s tbrza-yad ɣas afad ad gis namu, maci iqqan-d a nk tizmmar afad ad tt nawi. ونتأهلوا إن شاء الله أولا الدور الأول. Dan sti maz tcuckan istin tbrza n tmnaḍin tarabbut n Lmɣrib ɣ tgudit tis snat, tama n Zimbabwi d Uganda d Burkina Faso. Tdda ad tmnaggar g umnuqqar amzgaru d Zimbabwi g wass n 12 g nnayr nna d iddan.